Live a ini Wilutu Media, u de anga Sibe, mi e présenter miseefi, mi na Sibe Ornilio. Da mi de anga collègue fu mi ya. Donc, taa dei ya so u créer wan nyun entreprise fu entretien fu den poubelle fu Soolan. Et donc, u abi wan wagi, wan voiture de fonction, fu u e déplacer kon na ala peesi. Donc, efi i de a i osu, i wani wasi i poubelle, u e déplacer kon a i osu, ala sani. Et da entreprise, a taa dei ya u créer en. Da a leti enke fa u seefi e si en, mi de anga mi collègue, da u o soi wan poubelle di u o wasi. Et da u o soi fa entretien fu a poubelle e meke. U abi spécial produit a ini a sani ini ya so. A spécial produit ya so a fu puu ala den tyobo. Ala den tyobo u e puu. Fa u du kon anga a idee taki u o opo sowan bedrijf? Et donc, a bedrijf ya so, en fait, u be abi en tête kaba, système anga mi be abi en tête. Bina wan yali kaba u be abi en tête. Ne u luku taki, bina a hygiène, a abi son quartier go, den poubelle e tyobo te, a ná ala sama seefi e poi opo wasi en poubelle, surtout des personnes âgées. Da u kon anga a entreprise a ini u taki ala fasi da u o go e déplacer, e go a domicile e go yeepi den sama. En plus u poti wan prix tu, u abi wan affiche tu, u promote en. Donc den sama e si a prix, ala sani. Et da a abi spécial produit di u abi. Quoi, spécial produit fa man poi désinfecter ala den tyobo. Puu ala den odeur. Ma te a sama wasi a poubelle fi en, kon taki te u wasi en wan leisi, a kaba dei fu kande u o go e pasa na a sama ala ten ete? Non, da bina, da u abi différents abonnements di u kan teke anga a sama seefi. Da kande efu wan sama poubelle tyobo bun fasi, da u kan pasa wan leisi, bika u abi wan prix kande enke, par exemple, a poubelle ya so, 13,50 € u wasi en. Da efi i wani teke wan abonnement anga u, da u e teke, u e sani wan abonnement anga i, par exemple, kande 50 €, da u e pasa kande fo leisi, fo leisi gi i a ini a mun ini. Efi i wani wan contrat fu wan hii yali, da u e pasa kande fo leisi gi i, da fo leisi te poubelle pasa, da u o pasa gi i efu a dii leisi, efu a tu leisi a ini a mun ini, i wani fu u kiin i poubelle gi i. A kon taki a prijs ai go anga a tyobo fu a poubelle fu, u si fa a poubelle na a seefi moni. A fasi na ape meke na a flyer u poti super lavage, a gi den poubelle di tyobo bun fasi seefi. Da super lavage, a 20 euros a de, gi den poubelle di tyobo seefi, da u e poti ala wan sac poubelle gi i tu, en plus. Da ape dati a wan prix différent de na ape. Ma a wooko di u teke fu du ya so, u go leli fu du en efu na kon u kon anga den taki u o du sowan sani fu tyai wan pikin moni gi u? Franchement, a wooko ya, u á go leli fu du en. Ma en fait, u teke son information, kande enke fa Bopal du produit de ya, u teke information a den, a sécurité fu son produit, taki kande son produit di u utiliser ya so, a kan gi u manke, a kan du sani anga u. Da bina den équipement fu u seefi, u abi équipement spécial gi den produit di dangereux. Da bina u á meke no wan formation fi en, ma u luku en fonction fu a wooko ya so, san a kan tyai kon gi u. Ne, en fait, now u e si fa u o avancer anga en. Nownow, fu wan sama taki ai wooko anga wi, ala ten te poubelle pasa, a wani u kon e kiin en, fa den sa waka kon miti wi? Donc, a abi ala den coordonnées fu u na a affiche di u promote, a abi u numéro de téléphone, den kan contacter u par numéro de téléphone, par mail, par Snap tu. Da efu u wani u teke wan abonnement anga u man ya so, da bina da u e pasa, bika efu u wani fu u pasa ala leisi te poubelle pasa, da a 13 € u e teke. Da efi i wani teke wan abonnement, da u abi fu saka a prix gi i, da u meke wan moi prix gi i, da i taigi u omen leisi i wani fu u pasa a ini a dei ini, omen leisi i wani u pasa a ini a mun gi i, da efu a dii leisi i wani u pasa a ini a mun kon wasi en gi i, da a dii leisi, da u abi wan contrat anga i, wan abonnement fu pasa dii leisi a ini a mun ini gi i. Da efi i wani wan hii yali, da u e teke en gi i wan hii yali, taki u e pasa wan hii yali. Kon taki nownow ya so, anga a bedrijf di u opo ya so, den poubelle fu Soolan den kaba fu tyobo. A leti enke fa i taki, bina poubelle ná o tyobo ya moo, bika no wan tyobo poubelle ná o de ya moo. Bika a bedrijf di u opo ya, a fu ala den poubelle mu de kiin kiin. Ma fosi u kon anga a idee taki u o opo a bedrijf ya so, u suku taa wooko efu na a wooko ya u be poti u ede taki u o du? Franchement, u suku taa wooko, bika u abi ala u diplôme, ala sani. Ma bina te u e go suku wooko, bina noiti u e fende wan bun taki den kan teke u. Ofuso kande den o gi u wan mission, bika, par exemple, enke fa mi dati de, mi be e suku en intérim. Da kande den o gi u wan mission fu dii dei. Da te mi o teke habitude kaba fu be e opo e weki fuuku, da kande fu dii dei wawan, da bakaten da mi kon de sondee wooko baka. Da mi e tan e si be e weki lati go doo te baka, bakaten kande den kai mi tu dei. Da mi luku taki en fonction fu a sani ya so, bina u á o poi meke en. Da mi abi fu taigi den man taki, u si, wooko ná e de, u á e fende wooko. Ma bina u e essayer opo wan sani luku si, bika a kan go. Bika fa a go gi u, ma a so tu a kan go gi u tu. En fu u, ma a so, fende kansi, opo wan sani tu, seefi poi opo en tu. Boi, mi suku wooko, mi wooko a intérim. Mi be de a Mission Locale te wan pisi. Mi si taki no, a sani ya, a moni á sali, bika mi kon abi wan pikin boi. A moni á be e sali. A so mi engagé go a l'armée. Di mi go, a á waka enke fa mi be wani. San u e taigi den sama fu den mu kon join wi, power fu den kon wasi den poubelle a wi? Ke den power u, kon wasi den poubelle fu den gi den, bika a wan bunbun sani gi u. Da bina den taawan kan si taki o, den man ya so, di opo wan sani, ai fonctionner, da bina a den taa sama seefi mu poi power u tu, fa sani fu u mu poi waka.